और पीरिया, कई लागी रो आजकल, नगे नी रो? अरे, कई कोनी रे, कई लागी रो तो काम कतरो यार, अबार अतरा दन वई गया, जो चैनल पे वीडियो भी नी री आपणे मालवा देसी पन पे ने, ने में लागी रो यार मु। हाँ, मु भी घणा दन वई गया, मु देखी रो कि वीडियो नी रो यार मालवा देसी पन पे। कई बात है यार जो? अरे लावा, लावा यार, अब लावा थोड़ा दन वीडियो, डब जा थोड़ा दन और मजेदार धमाको मसी दा, हाँ, बात पक्की। हाँ वाह, चल बात तो है, पर कर थने हुण्यो अबार, बागेश्वर धाम कोनी केवी, वना की बात हुणी के थने? हाँ, हुणी, हुणी, हुणी यार, बहुत जोरदार पंडित जी है, पर इनाय मनक यूं ही गलत की रा के अंधविश्वास फैलई रा, न्यू ने कई की रा वी मनक, पर बहुत अच्छा पंडित जी है। हाँ, मु भी यूं ही की रो के वी अच्छा पंडित जी है, बहुत जोरदार है। मनक तो यूं ही भंडारी बाता करया करे, वी तो बहुत जोरदार पंडित जी है, आपणे बागेश्वर धाम सरकार, मध्य प्रदेश छतरपुर का धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी, बहुत जोरदार पंडित जी वी। अरे, बहुत जोरदार पंडित जी है, आपणे धर्म के बारे में कति मस्त मस्त बाता के देगा वी, हैं? जोरदार वीडियो देगा, वीडियो जई देखी लो वना का, एकदम न्यू कांपे उड़ी जावे। अच्छा शानदार, धमाकेदार, खतरनाक वीडियो बनावे, मतलब न्यू प्रवचन दे वी, एकदम जोश ही जावे। हाँ, मने देख्या वना का वीडियो, आपणे धर्म के बारे में कति मस्त मस्त बाता के, एकदम बढ़िया, खतरनाक ने, मतलब जो कई भी करी रे वी सब अच्छो है, कार्य करी रे वी। मनक तो यूं ही है, भले कोई भी कई भी को, मु तो पंडित जी के बागेश्वर धाम सरकार के हंडे हूँ। हाँ, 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 मु तो मु ही वना के हंडे हूँ, कोई कई भी को भले, अभी पंडित जी के हंडे, बागेश्वर धाम सरकार के हंडे। तो हाँ दर्शका, थी पंडित जी बागेश्वर धाम सरकार ने ओरको के नी ओरको, कमेंट करने बताड़ो माए। हाँ, ने वीडियो ने लाइक कर दो थी, ने वी बहुत अच्छा पंडित जी है, ने कमेंट में जय बागेश्वर धाम सरकार लिखी दो। हाँ, ने वीडियो ने शेयर कर दो, ने चैनल ने सब्सक्राइब करो जी। करो को नहीं, आपने मालूम है यार, हाँ, कर दो नी। हैं? जय जय सिया राम, जय हो बालाजी महाराज, जय हो बागेश्वर धाम सरकार की, जय हो प्रभु।